Shamupaychi mashikuna. Ashakuta shuyashun. Shuk mashikuna chayamuchun. Alli tuta mashi María. Alli tuta mashi Mayraku. Shamupay, shamupay. Alli tuta mashikuna. Alli tuta mashi David. Alli tuta mashi María. Alli tuta mashi Wilson. Shamupay, shamupay. No sé si viene de la escuela. No, porque se fue con esta. Voy a comer sopita. Sopita, ¿verdad? Ya, pues. No hablan, pues. Kallarishunchik mashikuna. Ñami ña pachakuna yallikun. 40 mashikunata charinchik. Shinaka kallarishunchik, nachu? Alli tuta tukuylla mashikuna, allillachu kapankichik? Ñukaka allillami kapani. Kikinkunaka allillachu kankichik? Ari, mashi. Sumak mashi Nancy. Allimi kapan. Shinaka kallarishunchik, nachu? Kallarinkapaka shuk takikuwan kallarikrinchik. Ari. Kayka wawakunapa takimi kan. Shinapash ashakuta, imashina nishun, ejercicio físicota shina laya takishun, nachu? Ari, ejercicio físicopa takikumi kayka kan. Ari. Kaywanka direccionalesta yachakunchik. Direccionales. Shina ninkapa. Ñukaka verbo rina, rina, ir. Ñukaka Otavaloman rini. Ñukaka washaman rini. Ñukaka ñawpaman rini. Ñukaka llukiman rini. Ari, ñukaka alliman rini. Ñukaka chimpaman rini, chimpaman. Ari, shinaka kayka direccionalesmi kan. Shinaka killka katishunchik mashikuna, tukuylla killka katishunchik, nachu? Kaypika shina nin: Yana wiwaka ñawpamanmi purikun. Ñukaka purishpa nikrini, rikukrini puri ushanichu imami. A ver, rikurinchu? Ari, rikurin, nachu? Shinaka ñukaka killka katishpa, rurashpa rikuchisha. Shina nin: Yana wiwaka ñawpamanmi purikun, ñawpaman. Yurak wakraka washamanmi purikun, washaman. Killu chuchikuka llukimanmi purikun, llukiman. Ñukapa ushupimi chimpamanmi rini, chimpaman. Ari, chimpamanmi rini. Kutin killka katishun. Yana wiwaka ñawpamanmi purikun. Yurak wakraka washamanmi purikun. Killu chuchika llukimanmi purikun. Ñukapa ushupimi chimpamanmi rini. Ari, shinaka kunanka uyashun. Audiota uyashun, nachu? Maypitak audioka? Audiota pichashkani. Shinaka kishpichiwaychik. Audiota churapasha. Maypitak audio? Ña, kaypimi kan. Kayka videomi kashka, mana audiochu. Ari, shinaka uyapaychi mashikuna. Uyashpa takishunchik, nachu? Takikrinchik. Tukuylla, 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 nachu? Yana wiwaka ñawpamanmi purikun, yura wagraka washamanmi purikun, killu chuchikuka llukimanmi purikun, ñukapa ushupimi chimbamanmi rini. Yana wiwaka ñawpamanmi purikun, yura wagraka washamanmi purikun, killu chuchikuka llukimanmi purikun, ñukapa ushupimi chimbamanmi rini. Ari, wawakunaman kay takikuta karanchik. Ari, esta canción dedicamos a los niños. Ari, a los niños. Pero a la vez aprendemos nuestras direccionales. Ari, kutin churashun. Kutin, shukkuta takishun, nachu? Kutin churapashun. Yana wiwaka ñawpamanmi purikun, yura wagraka washamanmi purikun, killu chuchikuka llukimanmi purikun, ñukapa ushupimi chimbamanmi rini. Yana wiwaka ñawpamanmi purikun, yura wagraka washamanmi purikun, killu chuchikuka llukimanmi purikun, ñukapa ushupimi chimbamanmi rini. Ya? Shinaka kunanka tiyarishun. Ari? Tiyarishun, tiyaripashun. Hola, Rey. A ver, tapuni, mashikuna. Carla Morales mashiku, takirkankichu? Ari. Ña, mana uyarkanichu. Ari, Luis Montalvo mashi, takirkankichu? Ari, mashi María. Ña, ari, ari. Nancy mashiku, kikinka takiriyankimi, nachu? Ari mashiku, chay, shinapash kayta wawakunawan takisha yashpa uyakuni. Wawakunapami alli takiku kan kayka. Ari, allimi mashikuna. Ari, shinaka yuyarishunchi mashikuna. Kayna awkari punllapi, imatatak yachakurkanchik? Awkari punllapi imatatak yachakurkanchik? Ahá, imashpata shuyu mana yallirka? Uy, kishpichiwaychi, shuyukuna na yallikunchu. Ashakuta shuyapaychi. Archivomi mana sumaklla rikurikun. Maykanta karka? Kaymi karka. Yara. Kunan rikusha. Ari, kunanka rikurinmi. Shinaka. Creo que me quedé con esas ganas de vómito. Chunka kasha. Chaypi. Ña, kishpa churashun. Ña. Kanchu, mashikuna? Rikurikunchu? Ari, mashi. Ña, yupaychani, mashi Katerin. Ari, shinaka kaykunata takirkanchi, nachu? Ñawpaman, washaman, ari, ñawpaman, washaman, chimpamanpash nirkanchi, chimpaman. Chimpaman es hacia el frente, pero cruzando algo. ¿Sí? Por ejemplo, cruzar una calle, cruzar una quebrada, un río, pero está hacia nuestro frente, ¿sí? Eso es chimpaman. Ari, shinaka ama kunkapaychi, nachu, kaykunaka direccionalesmi kan. Miren, mashikuna, cuando nosotros hablábamos sobre ubicaciones, aplicamos el morfema pi. Ari, pi. Rumpaka tiyarina hawapi kan. Está encima de la silla. Ari. En cambio, cuando hablamos de direccionales, no de ubicación, ahí hablamos con el morfema man. Y decimos, en vez de urapi, decimos uraman. ¿Sí? Hacia abajo. Hacia abajo. Hawaman. Hacia arriba. Nachu? Hawaman. Ñawpaman. Hacia el frente o adelante. Ari? Audiokuna, ¿cómo es? Micrófonota wañuchipaychi, mashikuna, nachu? Micrófonota wañuchipaychi, mashi Catherine, micrófonota wañuchipay. Yupaychani. Ari, shinaka morfema manta churanakunchi. Ari, morfema man. A ver, ama kay punta kashkata waklichinkapa shukta kaykupi rikchakuta hapishpa churasha. Kaypika piwanllata sakishun. Pi, pi, pi. Ari, ubicaciones morfema piwan rimanchi. Ari, hawapi, urapi nishpa. Kunanka morfema manwan rimakrinchi. Ari, morfema man. Chaypaka kaytapash fichashunlla, kaytapash fichashun. Kaykupi morfema manta churashunchi. Imatak morfema man, mashikuna? Tapuni, tapuni, mashi. Las direcciones, direccionales. Ari, mashi Paka, yupaychani. Ali tuta, mashiku. Kayka direccionalesmi, nachu? Morfema man, hacia, a, ninkapami kan, nachu? Shinaka kunanka ñukaka shina nikrini. Direccionaleswan. Uraman ushutata rikuni. Ushuta. Rikupaychi, ñukapa ushuta, nachu? Ari, ushuta. Hay que esperar 3 meses. Sí dijo que los inquilinos no quieren salir de ahí. Eso, habían ido a seguir un juicio ellos también. Audífonota wañuchipay, mashi Estefi. Mashi Estefanía Carlosama. Ña. Ari, uraman. Ña rikuchirkani. Kunanka, hawaman. Hawamanka, micha. Micha kan. Michaka kaymi, nachu? Micha, rikupay, kayka michakumi. Micha. Nachu? Micha. Dos. Micha. Shinaka hawaman micha kan. Ari. Ñukapa kashkata willakuni. Uraman ushutata charini. Abajo tengo, o sea, hacia abajo tengo mi zapato. Hawaman michata charini. Michata charini. Llukiman imatak charini? Ah, ya. Kaypi, ima shutita kayka kapan? Kayka ajedrez. Ajedrez. Ari, ajedrez, nachu? Shinaka, llukiman ajedrez pukllayta charini. Alimanka punku paskanata charini. Ari, aliman punku paskanata charini. Paskanata charini. Ñawpaman, ñawpamanka punkuta charini. Punku, puerta. Ari, ñawpaman punkuta charini. Ari. Shina, mashikuna. Ari, ñukapa direccionaleskunawan shina rimarkani, nachu? Uraman ushutata charini. Ushuta. Kaypimi ñukapa ushuta, rikuy. Ushuta. Ari, ushuta. Uraman. Hawaman micha. Micha, luz. Michata charini. Llukiman, ñukapa llukiman ajedrez pukllayta charini. Aliman paskanata charini. Paskanata charini. Ñawpaman punkuta charini. Shinaka, mashikuna, ima morfemawantak rimarkanchi? Ima morfematak kan? Mashi Paka? Morfema man. Ari, morfema manwan rimarkanchi. Ashtawanka, ashtawan ima morfematatak charinchi? Mashi Nelly Sandoval? Ashtawan morfema? Ali tuta, mashi. Ta. Ali, mashi Nelly, ali tuta. Ima morfema ashtawan? Man. Morfema ta. Ari, mashiku, yupaychani. Ari, morfema tawanpash rimarkanchi, nachu? Ari. Estamos indicando el objeto directo de la oración, ¿sí? Del cual habla el verbo. Rikupaychi, morfema ta: ushutata, michata, ajedrez pukllayta, paskanata, punkuta. Ari, mashi Wilmer Camuendo, ima verbowantak rimarkanchi? Ima verbowantak rimarkanchi? Buenas noches, mashiku. Ali tuta, ali tuta, mashiku. Ali tuta, mashiku. Rimarkanchi con Ima verbowan? Verbo, verbo. Ima verbowantak rimarkanchi? Charini. Con, ¿cómo es? ¿Con direccional? ¿Eso? No, ese es morfema. Charina. ¿Es morfema? Charini. Charina. Charina. Ari, verbo charinawan rimarkanchi, nachu? Ari, verbo charina. ¿No tiene? Ya no importa. Ari, verbo charinawan rimarkanchi, nachu? Shinaka, ñuka ña rurarkani. Kunanka kikinkuna rurapaychi. Kikinkunapa kuskapi, en sus puestos, imatatak charinkichi? Ari, imatatak uraman charinkichi? Imatatak hawaman charinkichi? Imatatak llukiman charinkichi? Ari, shinaka kaypi ñuka tapuni. Tapuni, mashikuna. Kaykupi tapushpa churakrini. Imatatak llukiman charinki? Estoy preguntando en segunda persona del singular. Imatatak. Las direccionales. Ahí van completando, ¿no? Ya no comiste la sopa. Porque si no nos vamos a confundir con algo. Pero no. Ari, chaypi shuk tapuyta charinchi. Imatatak charinki nishpa rimashun, nachu? Shinaka, ñuka tapuni. Mashi Kenia Intriago. Ali tuta. Imatatak uraman charinki? Imatatak uraman? Ali tuta, yachachi. Ali tuta, mashi Kenia. Manalla. Alilla kapani. Imatatak uraman charinki? Imatatak uraman charinki? Hawaman michata charini. Uraman, uraman. Michata charini. Uraman. Uraman. Ari, uraman. Uraman ushutata charini. Ari. Alimi. Ñukapash, mashi. Kenia mashi. Ñukapash, ñukapash ushutata charini. Ari. Kenia mashi, tapupay, pitapash tapupay. Pregunten con cualquiera de las direccionales. A quien quiera. A ver, tapupay, mashi Kenia. Edwin Guevara. Imatatak hawaman charini? Charinki. Charinki. Edwin Guevara. Edwin Guevara. Imatatak hawaman charinki? Ali tuta, yachachik. Ali tuta, mashi Edwin. ¿Cómo se dice foco? Micha. Ya. Hawaman michata charini. Ah, ari, mashi, sumak. Tapupay, mashi Edwin. Pitapash tapupay. Perdón, no lo entendí. Tapupay, tapupay, tapupay. Pregunte a alguien. ¿Cómo veo a los que están? No sé cómo ver aquí, no están participantes. ¿Está con su celular? Sí, ari. Yo creo que sí se ha de verse. A ver, a ver, yo le doy un nombre, ¿ya? Usted le pregunta, Mercy Maigua. Ya. Mercy Maigua. Imatata manyapi charin? Ah, ari, manyapi. Ari. No le entiendo. Ali tuta, mashikuna, no le entendí la pregunta muy bien porque acabo de conectarme, recién llegué del trabajo y no sé en qué actividad se encuentran. Ya. Ari, mashi. A ver. Ajá. Kutin nisha, nachu? Uyapankichi. Tukuylla uyapaychi. En la vez anterior hablamos sobre ubicaciones, pero en ubicaciones hablamos con el morfema pi, recuerden, para decir en la mesa, en el suelo, entre dos personas, ¿sí? Hablamos con el morfema pi en ubicaciones. Ahora estamos hablando sobre direccionales. Perdón. Ok. Sobre direccionales. Para hablar sobre direccionales, estamos aplicando el morfema man. Direccionales. Shinaka, morfema man. Las mismas palabras de ubicación, pero ahora con morfema man, mashikuna. Yo primero ya participé, había descrito qué tengo a mi lado, ¿no? Uraman quiere decir hacia, mashi Mercy. Estamos hablando del morfema man. Indica las direccionales, significa hacia, a. En este caso estamos hablando como hacia. Uraman, hacia abajo. Uraman ushutata charini, mashi Mercy. Ñukaka uraman ushutata charini, rikupay, ushutata, nachu? Ari? Ya. Hawaman michata charini. Llukiman, llukiman ajedrez pukllayta charini. Aliman paskanata charini. Paskanata charini. Ñawpaman punkuta charini. Punku, puerta. Ari? Ari. Ya, kunanka mashi Edwin tapurka. Mercy mashi, imatatak manyaman charinki nirkami. Manyaman. A un ladito. Hacia un ladito. Manyaman. Sería tiyari. Tiyari era silla, tiyarina. Ajá. Manyaman tiyarinata charini. Manyaman tiyarinata charini. Sumak, mashi. Kunanka Mercy mashi, tapupay. Pregunte a quien sea. Imatatak, ponga la ubicación, la direccional y pregúntele. A ver, ya. Ya. Compañera Adriana Rosales. Ya. Imatatak uraman charinki? Ajá. Allimi kapan. Adriana Rosales. Bueno. Adriana mashi, kutichipay, ¿imatatak uraman charinki? Mashi Adriana, shukta tapupay, mashi Mercy. Ángela Solano, uraman, ¿imatatak uraman charinki? Ángela Solano. ¿Puedo contestar? Nipay, nipay, mashi Ángela. Bueno. Yachachik. Ari. ¿Puedo contestar? Shuyapay. A ver, Ángela, Ángela, nipay, nipay. Sí. Uraman. Uraman willi willita charini. Oh, ari. Uraman. ¿Abajo tengo celular? Sí. Ari, ari, ari. Wakinpika willi willi ama wakakuchun allpapi shitanchi, ¿nachu? Allimi. A ver, mashi Leo. Na, mashi Ángela, tapupay. Mashi Leonardota tapupay. Mashi Leonardo, ¿llukiman charinki? ¿Imatatak llukiman charinki? ¿Imatatak llukiman charinki? Perdón. Y manyaman. Llukiman. No, llukiman. Llukiman misi charini. Misita charini. Misita charini. Ah, sumak. Leonardo mashi, ¿ima color misitak kan? ¿Ima tullpu misitak? ¿Tullpu? No entiendo. Ari, yanachu, yurakchu, sukuchu, ¿ima tullpu misitak? ¿El color del gato? Ari, ari, ari. Ah. Yurak. Ah, ya. Shinaka, llukiman yurak misita charini. Llukiman, llukiman. Yuka shuri. Yurak misita. Yurak misita charini. Ari, mashi Leonardo, sumak. A ver, en vez de avanzar haciendo preguntas, vamos a participar con todo el completo, ¿no? Completo. Vamos a quitar el ñawpaman y dejamos con kay picha yuyayta sakishun. ¿Ari? Picha oraciones, ¿nachu? ¿Ari? Entonces, cada uno armen su conversación, su presentación, digamos, de qué es lo que está, qué cosas se encuentran a qué lado, ¿no? Cada uno. Shinaka kutin ñukara kallarisha, ¿nachu? Chaymanta kikinkunaman yallichisha, kikinkunata tapusha. Ari, shina nini. Mashikuna, mashikuna, alli tutaku, mashikuna, alli tuta. Ñukaka María Yamberlami kapani. Ñukaka uraman ushutata charini. Ari. Hawaman michata charini. Llukiman ajedrezta charini. Alliman paskanata charini. Oh, ñawpaman punkuta charini, punku puerta. Ari, punkuta charini. Yupaychani, mashikuna. A ver, kunanka voluntarios, ¿pitak riksichinkapa munankichi? A ver, mashikuna, voluntarios, riksichipaychi. Disculpe, mashi. ¿Qué significaba manyapi? Era hacia un ladito, creo que dijo. Manyapi es a un lado, al borde, ¿sí? ¿Y chawpipi? Ah, chawpipi, en el centro. Por esta vez, con estas cinco hablemos, ¿ya? Ari. Yachachik, otra consulta. ¿Qué significa chimpaman? Chimpaman, eso es al frente, pero cruzando algo. En el caso mío, chimpaman chakrata charini, sara chakrata charini. En el caso mío, tengo que salir la puerta, tengo que cruzar el patio, pero hacia el frente mío existe una sementera de chakra. Ya pueden imaginarse. Shinaka, chimpaman sara chakrata charini. Ari. Significa hacia el frente, pero cruzando algo, ¿no? Yupaychani. ¿Ya? A ver, voluntarios mashikuna, nipaychi, nipaychi. ¿Pitak riksichinkichi? Mashi Nancy, kallaripay, kikin riksishpa kallaripay. Yachachik, una pregunta. Nipay, Emily. ¿Cómo se diría ventana? Ventana. Chaytaka, tuku, tuku, nipay, tuku. Ari, kaykupi churasha killkashpa, tuku. Tuku, ¿nachu? Ari, shinaka. Hola. Ñukaka kaypi evaluación, autoevaluación pankata charini. Rikuychi kikinkunapa shuti, achka shutikunami, nachu? Llashak shutikunami. Rikuychi. Ari. Tengo desde un punto hasta 10 puntos. Ari. De las dos autoevaluaciones. Pero tenemos promedio de 9. Eso es muy bueno, ¿no? Promedio de 9. Estamos muy bien. Shinaka, ñuka tapukrini mashikuna. A ver, riksichipaychi. Mashi, una preguntita. Nelly, ari, nipay, Nelly. ¿Cómo se dice fotografías? Fotografías. Rikcha shuyu. Rikcha shuyu. Killkasha. Rikcha shuyu. Rikcha shuyu. Ari. Para más sencillez, digamos rikcha nomás. Rikcha. Yachachik, una pregunta. Ña, Ángela, nipay. ¿Cómo se dice cama? Cama. Kawitu. Yupaychani, yachachik. Ya. Ari? Mashi María. Ari, nipay. Ñuka nipasha. Ah, ya, mashi Jorge kanki, nachu? Ari, imashpapish puntajita subipapish shuk evaluación na paktarkanika. Rikushun, rikushun, rikujurkani mashi Jorge. Ima apellido kanki? Jorge Luis Montalvo Córdoba. Montalvo, ari, rikujurkani. Kallarita na rurashka karkanki. Jorge Montalvo. Ah, na, katita mana rurashkanki. Ah, katimi illakapanka. Ari. A ver, shinaka mashiku. Katita mana rurashka kakpika, rurasha nikpika churay ushanimi, kunan tuta activasha. Ari, churapaylla mashi, shinapashalla. A ver, shinaka churashun. Ari, Montalvo Jorge. Shinaka kaypi activana kani kunan, nachu? 24 horasta sakisha. Ya, yupaychani mashilla. Mashiku, mashiku, ari, ñukapash. Wilmer Camuendo mashi. A ver. Ñukapash na rurayta usharkani. Imashpa mashiku? Ah, ari, kikinpash ishkaynikita mana rurashkanki. Shinaka, ishkayniki kakpika kikinpatapash activasha, nachu? Ña. Ña, ña mashiku, paki. A ver, kallarishun shinaka, Jorge Luis mashiku, kikin riksichipay. Ya mashi. Ya. Sumak tuta tukuyta mashikuna, ñukaka, a ver, uraman ishtirata charini. Ñukapash. Hawaman, a ver, hawaman shuk wayunkata charini. Oh, ari mashikuna. Wayunka. Ñukaka aliman wayunkata charirkani, rikupaychi, wayunka. Kaymi wayunka, nachu? Ari. Ñukapaka wawa wayunkakumi. Chayka alima. Shuk Wawakuwan. mazorca, ishkay mazorca. Ari, ishkay kaspa. Mazorca, kaspa. Ishkay kaspami. Ari, ishkay kaspa. Kaspa. Ari. Ya, katipay mashi Jorge Luis, kishpichiway. Ya. ¿Kaspa, llukiman, con Z o S? Con S. S. Z-ka kichwapi illanmi, mana tiyanchu. Ya, yupaychani. Ña, ya. Carlos David. Llukiman kipita charini. Aliman shuk willi willi yurata charini. Ñawpaman, Ari. Willi. Ñawpaman shuk kamuta charikuni. Oh, ari mashiku, sumak. Ñukapash maskakrini. Kikinkunapa nishkata yuyarikuni. Ari, ari, kaymi kipi. Kipi. Ari. Nachu? Kipi. Kayka kamu. Kamumi kayka. Ari, kamu. Kayka williwilli. Ari, williwilli. Ñukapa williwillika waminsi williwilli kan. Waminsi williwilli. Jorge Luis mashipaka yurak williwilli karka. Yupaychani mashi Jorge Luis. Chimpaman shuk, ña, kiwa katishun. pampata charini. Yupaychani mashi. Ah, sumak mashi. Chimpaman. Jorge Luis mashi, imata chimpashpata kiwa pampaman chayashun? Shuk allpa pampata yallishpa. Ah, ari, ari. Sumak mashi. Yupaychani. Yupaychani. Yupaychani mashi. Katishun, katishun mashikuna. A ver, ashtawan. Ah, ya, mashi Adriana Rosales. A ver, riksiripay mashi Adriana. Riksichipay. Alli tuta mashi. Yachachik, lo que pasa es que hace rato estaba con audífonos y creo que por eso no se me activaba el audio para participar. Ña. Pero voy a participar en la de ahorita. Creí que sí se me escuchaba, pero creo que está con problemas, ya le saqué. Ah, ya. Ña, nipay mashi Adriana. Ñukaka Adriana Rosales charini. Kani. Kani. Adriana Rosales kani. Llukiman tukuta charini. Ah, ari. Alliman kusata charini. ¿Sería? Ah, kusata. Allipacha. Ari. Esposo. Uraman misi yana, misita. Yana, yana misita. Yana misita, yana charini. Misita. Sumak. Y en foco, ¿cómo sería? Micha. Picha. Micha. Micha. Ya. Micha. Hawaman michata charini. Yupaychani. Ya, yupaychani mashi Adriana, allimi kapan. Katishun mashi Nelly Sandoval. Nipay. Alli tuta mashikuna. Ñukaka Nelly Sandoval shutimi kani. Uraman ushutata charini. Hawaman rikchata charini. Micha. No, no, rikcha, fotografía. Ah, rikcha. Hawaman. Mashiku, hawaman en el tumbado. Sí, tengo fotos. Ah, ya. En el techo de mi casa. Ah, ya, sumak. No sé cómo se mashi. dice techo. Sumak, sumak. Ajá. A ver, ¿dónde me quedé? Hawaman. Hawaman, ajá. Llukiman williwillita charini. Ari. Ari. Alliman tullputa charini. Pinturas. Ari. Ah, ya, sumak. Ñawpaman, ¿cómo se dice computadora? Ya me olvidé. Antanikik. Ñawpaman antanikita charini. Sumak. Chimpaman kamuta charini. Kamuta chimpaman. Chimpaman, recuerden que es al frente, pero cruzando algo. ¿Qué debo cruzar, mashi, para llegar al kamu? Ay, ya, entonces ahí estoy mal. Ñawpaman. Algo que se tiene al frente, pero está lejos. Así. Yachachik. No, no depende de lejos. Hay que cruzar algo. El... Está al puente. Chimpa. Sí. Cruzar el puente, ñawpaman. Cruzar el camino. Exacto, ari, cruzar el camino, cruzar el patio, cruzar un terreno, que no, yo qué sé, cruzar un río. Cruzar la loma. Cruzar la loma, ¿sí? Por ejemplo, cruzarnos, si, por el chaquiñán. Ari, chaypish, si yo estara en Atuntaqui, puedo decir, chimpaman Cotacachi llaktata rikuni. Si yo estoy mirando desde Atuntaqui, digo, chimpaman Cotacachi llaktata rikuni. O sea, al frente miro el Cotacachi, pero para eso tengo que cruzar el cantón, inclusive este río Ambi, ¿no? Ari, sumak mashi, ari, yupaychani mashi Nelly. Katish, mashi Damián, katipay. Chaypa kati mashi Robinson, ¿nachu? ¿Damián? Alli tuta mashikuna, ñukaka Damianmi kani. Uraman pisota charini. Ya, allpa, ari, allpa, sí, ninchi, ¿nachu? Allpa. Allpa. Allpata sería. Ari. Allpata charini. Hawaman michata charini. Ari. Llukiman kipita charini. Ari. Alliman yana williwillita charini. Williwilli. Ñawpaman antapita charini. Antaniki. Antaniki, antanikita charini. Chimpaman patiota charini. Ari, mashi. Yupaychani. Sumak. Yupaychani. Katishun mashi, a ver, mashi Robinson, nipay. Riksichipay. Alli tuta, yachachik. Alli tuta, Robinson. Ñukaka Robinson shutimi kani. Ñukaka uraman ushuta charini. Ñukaka hawaman. Ushutata. Sí, ushutata. Ñukaka hawaman michata charini. Sumak. Ñukaka llukiman killkana kaspita charini. Ñukaka alliman killkana pankata charini. Ari. Ñukaka ñawpaman tikrata charini. Ah, ari. Sumak, mashi Robinson. Yupaychani. Ya, katishun. A ver, katipay mashi Carla, kipaman Nisha. Ari, Carla, nipay. Alli tuta mashikuna, ñukaka Carla Morales shutimi kani. Ñuka uraman rumpata charini. Wow, pelota. Ari. Hawaman killkana charini. Digamos, killata charini, killata charini. Wow, luna. Ari. Wow, ari mashi. Llukiman killkana charini. Ari. Alliman pirkata charini. Pirka, pared. Ari. Ñawpaman williwillita charini. Ah, sumak, williwilli. Ari. Yupaychani. Yupaychani, mashi Carla. Mashi Nisha, katipay. Mashikuna alli tuta, ñukaka Nishami kani. Uraman ushutata charini, hawaman chinikuta charini, llukiman tukuta charini, alliman kamuta charini, ñawpaman patakuta charini, chimpaman allpata charini. Ah, sumak mashi Nisha. Chinikuka imatak, mashiku, llukiman? Reloj. Ah, chiniku. Chinikuka minuto, nachu? Relojtaka nishun pacharik. Pacharik. Pachata rikuchikun. Pacharik. Ari? Ya. Ari? Sumak mashi. Yupaychani. A ver, katipashun mashi Ángela Solano. Kipaman Jocelyn Moreta. Katipay, Ángela. Mashikuna alli tuta, ñukaka Ángela shutimi kani. Ya. Ñukaka uraman kawituta charini, hawaman michita charini. Michata. Michata charini, ñukaka llukiman rikcha charini. Foto. Ñukaka alliman kipita charini. Ñukaka ñawpaman antakita charini. Antanikita. Antanikita charini. Yupaychani. Yupaychani, Ángela. Jocelyn, katipay, Moreta. Mashikuna alli tuta, ñukaka Jocelyn shutimi kani. Ñukaka uraman tiyarinata charini. Hawaman muchikuta charini. Muchiku. Ñawpaman antanikita charini, washaman tukuta charini. Yupaychani. Cuando usted me dijo que... Sumak. Yupaychani, mashi. Mashi Russell, kipaman Kenia. Russell. Y de otra vez yo le dije que no. Alli tuta mashi, ñukaka Russell Araque kani. Uraman alfombrata charini, hawaman globota charini, llukiman chawa ankas williwillita charini, alliman killkanata charini, ñawpaman waylla rutunata charini, chimpaman ishpanata charini. Yupaychani, mashi. Ah, sumak. Chimpamanka ishpana ukuta charini. Ari, baño, nachu? Sumak, mashi Russell. Allipacha. Mashi Kenia, riksichipay. Alli tuta, mashikuna, alli tuta yachachik. Uraman ushutata charini, hawaman wasikata charini, ñawpaman tukuta charini, washapi punkuta charini. Sumak mashi Kenia. Yupaychani. Yupaychani mashikuna. Ashtawan mashikuna. Rimankapak munankichichu? Ñuka, mashi. Ña, a ver, nipay. Alli tuta, mashikuna, Nancy Córdoba kani. Uraman ushutata charini. Hawaman michata charini. Ñawpaman kipita charini. Washaman katanata charini. Chimpaman yurak murasta charini. Ah, y muras yurata. Ah, muras yurata charini. Ari, yura, nachu? Yura. Yurakka blancomi kanka, chayka moras blancoka na tiyankachu. Yura. Ari, yura. Muras yura. Muchas. Planta. Ashtawan. Ari, plantaka yura. Yura murasta charini. Sumak. Yupay. Mashi, yupaychani. Ashtawan mashikuna pipash rimankapak munankichichu, na kashpaka ña shukman yallinchik. ¿Alguien más? Ari. ¿Puedo responder? Ari, mashi. Mashi, ¿puede poner un ejemplo con el chimpapaman? Porque ese no entendí muy bien. A ver, kutin. Entre ñawpaman y chimpaman, los dos están al frente. Pero ñawpaman simplemente es lo que tienes en tu vista hacia el frente, muy, muy cerca, ¿no? Me imagino que ahorita han de estar mirando si están en celular, en celular, o si están en antaniki, computadora, en antaniki. Entonces, eso es ñawpaman, lo que están mirando hacia adelante, lo que está entre sus ojos. Pero chimpaman, en cambio, es al frente, pero cruzando algo, o sea, está más distante. Para llegar allá tengo que cruzar algo, pero hacia el frente, ¿no? ¿Ya? Yupaychani, mashi. Ña, mashikuna. A ver, mashi, yo. A ver, nipay, mashi. Mashi, ¿puedo responder? A ver, kari mashi, pitak karkankichik? Ah, ña Nisha yallirka. ¿Puedo responder de pronto, mashi? A ver, nipay. Alli tuta, ñukaka Patricia shutimi kani. Uraman ushutata charini. Hawaman michita charini. Llukiman killkanata charini. Alliman maytuta charini. Ñawpaman willi willi charini. Yupaychani. Ah, sumak mashi, yupaychani. Ya, había un mashi varón, kari mashi. Yo también quiero, ma. Yo, Leonardo. Ya, Leonardo mashi, nipay, uyashun. A ver, uraman tiyarina charini. Hawaman michata charini. Y llukiman llukta misita charini. Yurak misita. Yurak misita charini. Alliman tabacota charini. Wow. Y ñawpaman willi willita charini. Y chimpaman Cotacachi llaktata charini. Oh, ari mashiku. Kikinka Mirador de Pucarámanta rikukunki nachu? Ari. Ari. Sumak mashi. Allipacha, yupaychani mashi. Ari. Alli tuta. Alli tuta mashi, nipay. Ñukaka Silvia Moreta. Ñukaka, bueno, hawaman michata charini, uraman kara ushuta charini, llukiman kawituta charini, alliman killkana pankata charini, ñawpaman rikchata charini, chimpaman, quería poner, tengo la línea férrea adelante, o sea, pasa el tren. Ya, ya. Entonces, shina ni ushanchik. Podemos decir línea férrea. Finalmente, cuando estamos hablando, nosotros los runas de actuales somos quichuañoles, ¿no? Entonces, si es que nos limita la conversación, podemos decir línea férrea. Caso contrario, antaru ñan. Antaru ñan. Antaru ñan. Ari, antaru es tren. Ah, ya. Antaru ñan. Ya, antaru ñan, ya. Chimpaman antaru ñan charini. Antaru ñanta charini. Ñanta charini. Yupaychani. Sumak mashiku, yupaychani. Ñuka, ñuka yachachik. A ver, nipay, nipay mashiku. Mashikuna, yachachik, alli tuta. Ñukaka Lorena Ayala shutimi kani. Uraman ushuta charini, hawaman sisata charini, llukiman willi willita charini, alliman pankata charini, ñawpaman tullpunata charini, chimpaman sara chakrata charini, yupaychani. Allipacha mashiku, yupaychani. Ña. Ashtawan mashikuna pipash. Yo, yachachik. Ya, rimapay mashi. Ñukaka Emily Campo shutimi kani. Hawaman, ¿cómo se decía foco, yachachik? Micha, micha. Hawaman michita charini, ñawpaman tukuta charini, chimpaman sillónta charini, uraman alfombrota charini, washaman willi willita charini, yupaychani. Yupaychani, mashi, yupaychani. Ya, chaypilla sakikrinchi nachu, mashikuna, ña. Ña shuk pachata rimarkanchi, morfema manwan. Kunanka, mashikuna, rimakrinchi pachamanta. Ima pacha. Ari, ima pachatak nishpa rimashun. Tiempo. Ari, ima pachatak. Chay hawa rimashun. Kaypi shuk, ima shutimi. Masakiwan. Shuk, shuk, shuk. Chaytalla hapikrikuni. Nishpata na hapi ushani. Chaywan. No, no coge, no sé por qué. A ver, voy a coger solo una captura, mashikukuna, shuyay ashata. No logré coger. Kaywan hapishun. Pero si no se puede, si no hay aquí. Listo. Ña hapirkani. Shinaka katipashunchik, mashikuna. Kunanka pachakunata rimashunchik, nachu? Pachatapash, ñukanchipa punllatapash yuyarishunchik, punllakunatapash. Shinaka ñukaka tapuni mashikuna, kunanka ima punllatak kan? Nishpa tapuni, nachu? Mashikuna, kunanka ima punllata kapan? Chaska. Chaska punllami, nachu? Ari. Ari, shinaka kunan tapurkani, kunan, hoy. Kaya. Kayaka ima punllatak kan? Kaya, mañana. Mañana. Kayaka ima punllatak kan? Mañana por kayakaman. Wacha punlla. Wacha punlla, ari, wacha punlla, ari, chaymi kayakaman nishpaka hasta mañana ninakunchik, nachu? Kaya, kayna, kayna, ayer, kaynaka ima punllata karka, mashikuna? Kullka punlla. Ari, kullka punlla, jueves. Kullka punllami karka. Ari, mashikuna, sumak. Shinaka kunanka tapushun, ima pachatak kan? Ari, ima pachatak kan? Miren, mashikuna, para avanzar en nuestro diálogo es tan necesario que aprendamos, que estemos más familiarizados de las preguntas, ¿no? Entonces, ahorita estamos preguntando, ima pacha, rikupaychi, ima pacha, ima pacha. Ari? ¿Qué hora? Shinaka. Ari, ¿qué hora? Ima pachatak kan? Shinaka tapuni, mashikuna. Mashi, a ver, voy a preguntar con nombres. Ari, shutiwan tapushun. Mashi Lisbeth Matango. Ima pachatak kapan? Ima pachatak kan? Estoy señalando, ¿no? A ver, comencemos desde más sencillito. 8 pacha. A ver, desde el más sencillito iniciemos. Ya. 8 pacha. Ari, 8 pacha. Ari, 8 pachami kan. Ima pachatak kan? 20 pacha. 20 pacha. Ari, shinami kan. Ima pachatak kan? 11 pacha. 10. 10 pacha. Kushilla. 11 pacha. Ari. Esos son los números redondos, mashikuna. Ari. 11 pacha. Ashtawan uraman katishun. Ima pachatak kan? Ima pachatak kan? 8 pacha, shuk, Kaypi, Ishka. Kaypi, kaypi. Solo lo que estoy señalando. Ima pachatak kan? 10. 10. 12. 12. 21. 12 pacha. 12 pacha. Ari, ima pachatak kan? Chusku. Chuska pacha. 4 pacha. Ari. Chusku o chuska? Chusku. Chusku. 4 pacha, nachu? Ari. Ima pachatak kan? Ishka pacha. 2 pacha. 2 pacha. 2 pacha. Ya, mire. Hasta ahí, las horas redondas están suavitos, ¿no? Solo digo 2 horas, 3 horas, 11 horas, 8 horas. Muy bien. Ahora vamos a hacerle un poquito más grande. Ima pachatak kan, mashikuna? 8 pacha, 30. 30 chiniku. Chiniku. Ari, 8 pacha, 30 chinikuwan. Sí, acostumbrémonos a poner el morfema wan. 8 pacha 30 chinikuwan. Ima pachatak kan, mashikuna? Ima pachata kan? Sería ishka pacha. 20 pacha, 10 uchilla. 10 uchilla pacha, ari? 20 pacha, 10 uchilla pachawan. Ari? Yupaychani. Kikinta, mashi. Kikinta, a usted. Ari, yupaychani. Katishun. Pregunta, mashi. Cuando pones el wan, ¿va solamente cuando dices minutos o también cuando solo es hora? Por ejemplo, antes que decíamos 8 pachawan, o no, ahí solo es Solo cuando estamos añadiendo minutos. Como en Ya. castellano, ¿no? Por ejemplo, si yo digo, ¿qué hora es en español? 8 con 30 minutos. Ari, ari, 8, yupaychani. horas con 30 minutos. Pero si solo es 8, ya no tenemos para decir con. A ver, katishun. Ima pachata kan, mashikuna? 11 pacha, 7 chiniku. Ari, sumak. Yupaychani. Yupaychani. Ahora vamos a hacerle una preguntita. Disculpe, por favor. Tapupay, tapupay. También se puede decir minutos utilizando uchillawan, a ver, uchillawan. Uchilla pachawan. Porque también decíamos, por ejemplo, 5:50, decía, a ver, 5 pacha, con 50, 50 uchillawan. ¿Es lo mismo? Uchilla pachawan. ¿O solo se debe usar chinikuwan? Uchilla pachawan. Y rikushun, rikushun. Kayna hunkaypi rimarirkanchik. Aquí mismo es, ¿no? Habíamos puesto algunos. A ver, rikunkichichu kaypi? Rikupaychik kaypi. Oh. Shuyapay, shuyapay. Caray. Está rebelándose mi, ñukapa antanikimi killa siki kakun. Ya. Chaypi. Yuyarichi, mashikuna, kayna, a ver. Ponen cualquier cosa. Awkari punllapi. Oh, ya viene así puesto. Awkari punllapi nirkanchik, riki, vocabulariota rikupaychi. Pacha es hora. Chiniku es minuto. Pero también hay otro sinónimo de minuto, uchilla pachaku o uchilla pacha, que es tiempo chiquito. Ari? Y tiempo largo. Eso sería la hora. Ari? Entonces, para que sea más fácil, podríamos decir pacha y chiniku. Pacha y chiniku, para no estar diciendo pacha y uchilla pacha. Ari? El minuto chiquito sería los segundos. Buenas noches. Ali tuta. Eso sería, segundo sería chinilla. Normalmente eso no aplicamos ya para avisar la hora. Listo, listo. Chinilla. Sigamos. Eso sería segundo. Ari? Sí. No está nada mal si es que decimos uchilla pacha, pero mejor sería cogerle su nombre propio y diferente, ¿no? El chiniku, minuto. Chiniku. Yupaychani. Shinaka katishun, mashikuna. Ahora le vamos a hacer un poquito más complejo. Le vamos a complicarle un poquito más. Hola. Ari. En el vocabulario también deberíamos poner reloj, ¿no es cierto? Ari. Ya, shinaka kaypi churashun pacharik. Vocabulariopi. Pachari. Pacharik. Ari, kayka reloj ninakunchikmi, nachu? Ari, ari. Alimi, mashi. Ña, shinaka katishun. A ver, katishun, mashikuna. Aquí tengo dos horas. Ahí. Tengo dos horas que son las mismas. Rikupaychik. Rikcha kan. Rikcha. Es el mismo. 8 y 30 PM o 20 horas 30. Imashinatak rimashun? ¿Cómo hablamos, mashikuna? A ver, estos dos para aprender. Imashinatak nishun? 6 pacha. 8 pacha. 8 pacha tuta. Ajá. Que es la noche. Ari. A ver, 30 chinikuwan. Chinikuwan. Ari, mashiku, sumak. Eso es lo correcto, ¿no? 8 pacha tuta. Porque esto es PM, estamos hablando en la noche, es una hora nocturna. Caso contrario, si solo decimos 8 pacha, sabiendo que estamos hablando de PM, eso significaría 8 de la mañana. 8 de la mañana sería si solo decimos 8 pacha. Pero si ya le aclaramos 8 pacha tuta, ya nos referimos a la noche, ¿sí? 8 de la noche. 8 horas de la noche con 30 minutos. Ari? Ahora hagamos acá lo contrario. Este es PM. Y este es AM. A ver, imashinatak nisha kayta, mashikuna? 4 pacha tuta. Tuta es noche. Ah, estaba así yo diciéndole el que estaba, me imagino. No podemos decir 4 pacha punlla. Normalmente en 4 de la mañana no necesitamos decir que es de la mañana. Se sabe, sabemos que es 4. 4 es 4, ¿no? Sin embargo, aquí les puse un poquito para confundirles. Sí, para confundirles. 4 es todavía en la mañana, pero oscuro. Por eso se dice tutamanta, tutamanta. 4 pacha tutamanta. Pongamos 4 pacha tutamanta 10 chinikuwan. 4 pacha tutamanta 10 chinikuwan. Ya, yachachik, entonces tutamanta sería como madrugada más o menos. Exacto, mashiku, madrugada. ¿Ari? ¿Ari? Yupaychani. Ari, mashi. Y acá, esta sería 4 pacha tuta. 4 pacha tuta. ¿Ari? Shinaka, mashikuna, vamos a hacer ejercicios con horas. Pero tuta no es noche. Tuta. Y 4 PM es tarde, temprano, día todavía. Ay, kishpichiway, kishpichiway, ari, ari. Allipacha. Shinaka, 4 pacha. A ver, a ver, corríjale, entonces, mashiku, corríjame. 4 pacha. Chishi. Ajá. 4 pacha chishi. Chishi. Claro. ¿Ari? Chishi, ahí sí está bien. Sumak, mashi. Yupaychani. Sobre que ya nos quiere confundir más todavía. Yupaychani, mashiku, está bien despierto, ¿ah? Póngale 10. Ari, ¿ima shutita kanki? Rikushun imashinata evaluacionpi rishkanki. ¿Quién estaba súper despierto? Ñuka. ¿Ima shutita karka? Ñuka shutimi Carlos David Pérez. Carlos Pérez, rikushun, rikushun. A ver, mashnatata charinki evaluacionpi. No ha de haber. Ah, illan. ¿Imashpa, mashiku? Había problemas con el sistema y esta semana recién ya aplicaron, pero ya estaba a destiempo, entonces quedé en el aire, en el limbo. ¿El problema era el sistema que no se logró solucionar desde aquí o era algo suyo personal? No había estado habilitado alguna situación y después el compañero ya me habilitó, pero ya estaba los tiempos pasados. Por eso ya no pude hacer. Creo que era interno ahí en el sistema. Ya, claro, no ha estado. Si desea, la segunda sí le puedo habilitar. Ya, muchas. Por eso yo le escribí a usted, y valga la oportunidad y perdone a usted y todos los que hagamos esta pausa, pero no me contestó, porque una compañera me facilitó su contacto y le escribí indicándole ese particular. Pero como sé que usted tiene tantos estudiantes, dije, si es que son 800, cuando ya llegue al número 800, ahí me ha de atender, dije yo. Mashikuna, justo la semana anterior les mencioné, ¿no? Es difícil estar dando seguimiento por WhatsApp, por un lado. Por otro lado, si es que no tuviéramos espacio para contactarnos, para dialogar, sí hiciéramos ese esfuerzo extra de dar seguimiento por el WhatsApp, pero para eso tenemos dos encuentros semanales y habíamos dicho, cualquier situación personal que quieran resolver, que al final de la clase estamos dispuestos para solventar todas las inquietudes posibles. Pero como no se ha dicho, no hemos puesto atención. Ari, mashikuna, eso tengamos pendiente, ¿no? Ya, kishpichiway. Yupaychani. Ya, shinaka katishun, mashikuna. Sumak, ahora vamos a hacer ejercicios. Yo les pregunto, ¿ima pachatak kan? Me gustaría que ustedes también vayan preguntando. Solo que el tiempo va en contra nuestra, ¿no? Entonces, para acelerar un poquito las preguntas y las intervenciones, yo les pregunto. A ver, tapuni, mashikuna, ¿ima pachatak kan? ¿Con cuánto está? Kaypi churasha. A ver, 20, 20, ya se acabó dormido. Con mi batería está acabando. Esos micrófonos. Anda, tráele, Maite, para que le conecte, porque ya está con 27. Mashikuna, micrófonos. Micrófonos, por favor, mashikukuna. A ver, tapuni, ñuka mashikuna, ¿ima pachata kapan? Nipaychi. ¿Ima pachata kapan? ¿Es AM o PM, yachachik? Ah, si solo es PM voy a poner PM. Si es que no está PM, se supone que es AM, ¿no? Ari. Claro, claro, la mañana sin el detalle. Ajá. Ah, ya, ya, ahí ya nos damos cuenta. Solo cuando es para tarde o noche, ya se pone el PM. Exacto, solo ahí le ponemos PM. Nipaychi, ñukaka killkasha. ¿Ima pachata kapan? 4. 4. 4 pacha. 4 pacha. 4 pacha ishkay chunka kimsa uchillawan. 3. 20. 23. Uchillawan. Chini. 23. Ishkay 4 pacha, 23 chinikuwan. Ari, sumak. Mashikuna, en la evaluación de la clase 4 está incluido una de estas preguntas, ¿sí? En eso les pido, no consideremos ni mayúsculas, se escribe todo con minúscula, tampoco pongamos la coma y vamos a dejar escribiendo así como le escribimos ahorita, 4 pacha 23 chinikuwan. Porque si le ponemos las comas, las mayúsculas, y el sistema ya no reconoce, ¿sí? A pesar de que está aclarando en esa pregunta, les recuerdo, ¿sí? Profe, una preguntita. Buena observación. ¿En 4 pacha no es tutamanta? Sí, pero no es necesario, porque no tenemos otro 4 donde confundirnos. Ay, sí, gracias. Solo decimos 4 PM, ahí ya necesitamos decir tuta. Pero 4 es 4 y jamás va a ser PM, a no ser de que yo le ponga PM en letras también. ¿Sí? Caso contrario sería esto. Ima pachata kapan, mashikuna? Ahí sí viene PM porque estamos hablando de la hora complementaria. 4 pacha, tuta, 23 chinikuwan. Ya. A ver, aquí tenemos dos opciones para decir, ¿no es cierto? Si queremos decir tuta, decimos 4 pacha tuta. Y aquí no tuta, sino chishi. Ay, kuti. Chishi, chishi. Kishpichiway, kishpichiway, mashi. Es que yo estoy viviendo en tuta. Chishi, ari, 4 pacha chishi, 23 chinikuwan. Eso sería la una posibilidad. Y la otra posibilidad es simplemente 16 pacha, 23 chinikuwan. Tengo estas dos opciones. Sin poner que es la tarde. Claro, es que 16 jamás va a ser vuelta en la mañana. 16 es 16, ¿no? Y disculpe, yachachik, para la prueba, ¿podemos escribir cualesquiera de las dos formas? No sé si era, a ver, me parece que, a ver, si es que está puesto 16 horas con 23, es más seguro que tengo que escribir 16 pacha. No, no transformarle a la otra hora. Una pregunta, yachachik. Jorge Cabascán, alli tuta. Alli tuta, mashi, nipay. Por ejemplo, en la parte final donde dice chinikuwan, por ejemplo, si en la evaluación yo pongo uchillawan y no chinikuwan, ¿igual estaría bien o cuál considerarían? Yo creo que no ha de coger con uchillawan. Debe coger con chiniku. Ya. Yupaychani. Ña, mashi. ¿Ya? A ver, vamos a hacer unas dos preguntitas más con horas. A ver, a ver, uno bien complejo. Cuando ya se acaba el año. Ima pachata kapan, mashikuna? 23:39. Ima pachata kan? 23. Ishkay chunka kimsa, ya, pacha, tuta, 30. Ishkay chunka kimsa, tuta, pacha. Nuevamente, mashikuna. Cuando yo ya digo 23 horas, jamás va a ser otra que, o sea, ya no es necesario decir tuta. Ya por sí solo da a entender que estoy hablando de la noche, 23 horas. Oh, ya. Jamás va a ser en la tarde ni jamás va a ser en la mañana. ¿Sí? Ya. En ese caso ya no ponemos tuta. A ver, 23 pacha. 39. 39. 39. Kimsa chunka iskun chinikuwan. Chinikuwan. 9 chinikuwan. Sumak, mashikuna. Ari. Alli pacha, mashikuna. Katipashun. Ima pachata kan? Ay, Dios mío. Quiero intentar uno, yachachik. Nipay. Nipay. Yo quiero intentar un A ver, horario, a ver. Por A ver, shukta churasha shinaka. La hora en que... Nipay. Nació. Nipay. 19 pacha. 19 pacha. 19 horas. 7 chiniku. Ari, 7 chinikuwan, nachu? Sumak, mashi, yupaychani. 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 Chiniku, chinikuwan. Ari, chinikuwan. Kunanka, mashikuna, kayta rikushpa sakishun. Kati hunkaypi ashtawan rimarishun hatuy randimanta. Hatuy randika, compra y venta, o sea, relaciones de mercado. Hatuy randi, compra y venta. Rikupaychi, randik, comprador. Hatuk, vendedor, nachu? Randik, comprador. Hatuk, vendedor. Ari, shinaka, vamos a dejar haciendo una introducción. Imatak charinchi, mashikuna? Kaypika imata kan? Wasipi. Wasi. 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 Sí, wasi. Wasi. No necesitamos decir en casa. Ahorita solo casa. Ari. Wasi. Ari. Wasi. Shinaka ñuka tapuni: wasika mashnapatak kan? ¿Cuánto cuesta la casa? Wasika mashnapatak kan, mashikuna? 10 kullki. 10. 10000. 10000 dólar, nachu? 10000 dólarmi kan. Ari, shinaka, shina nini Wilmerta: Wilmer mashiku, wasika mashnapata kapan? Wilmer mashiku, wasika mashnapata kapan? Wasita 10000 dólarmi. 10000 dólar. Ari, ari, wasika 10000 dólarmi kan. Ah, yupaychani. Shinaka katishun. Kayka imata kan, mashikuna? Imata kan? Antapyu. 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 Esta es una palabra compuesta de anta y de apyu. Apyu, caballo. Anta, metal. Caballo de metal. Chaymi antapyu, nachu? Antapyu. Shinaka tapuni: Jorge Luis mashiku, antapyuka mashnapata kapan? 120 dólar. Ari, antapyuka 120 dólarpami kan. Yupaychani, Jorge mashi. Kayka imata kapan, mashikuna? Antawa. Antawa. Antawa 20000. A ver, a ver. Mana 20chu. No. Mana 20chu. 12000. Ari, 12000, nachu? Ari, shinaka tapuni, mashikuna: antawaka mashnapata kapan? 20000. Mana, mana 20. 12000 dólar. Ari. 12000 dólarpa. Ari, mana pesos, mana soles. Siempre terminamos con dólar. Kaypika dólarwan rimanchi, nachu? Dólar, ari, ari, dólar. Al dólar no le vamos a traducir porque es nombre de la moneda. Ari. 10. Y si decimos kullki, solo sería dinero. No sabemos, pero de qué tipo de dinero estamos hablando. Entonces hay que decir 12000 dólarpa. Ari, 12000 dólarpa. Preguntita, por favor. Imatatak waranka kan? Waranka, 1000. Ah, waranka, ari. 1000. Ari? Yupaychani. Ña. Katishun mashikuna. Imata kapan? Atallpa. Atallpa. Atallpaku, nachu? Atallpakumi kan. Atallpakuka mashna dólarpata kapan, mashi Robinson? 15. 15 ima? 15 dólar. Ari, 15 dólar. Sinoka 15 atallpa, 15 misi, 15 allku, mana, 15 dólar. Nachu? Dólar. Ari, yupaychani. Katishun, mashi Gabriela Chávez, imata kapan? Alli tuta mashi. Tanta. Alli tuta mashi. Tantaku. Tantakuka mashnapata kapan mashiku? 50 centavos. Ari, ari, 50 centavospa. Yupaychani mashi Gabriela. A ver, a ver, ashtawan shuk mashikuna, pitak niwankichi? Imata kapan? Chilina. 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 Chilinaka mashnapata kapan? 1 dólar. 1 dólarpa. Ari. Imata kapan? Allku. Allku. Allkuku. Allku. Ari, allkukumi, nachu? Allkukuka mashna dólarpata kapan? 23 dólar. 23 dólar. Ari, ari, sumak. Imata kapan? Willi willita. Willi willi. Willi willika mashna dólarpata kapan? 400. Chusku patsak. 400 dólar. Dólar. Chusku patsak dólarpa. Ari, 400 dólarpa. Sumak mashikuna, yupaychani. A ver, kunanka tapuykunata, imata tapunkichi mashikuna? Tapuyta. Dólar, tapuychi. Dólarpak. Ari, yachachik, tapuychi mashikuna. Ari. Yachachik, siempre hay que ponerle a la final del dólar la, ¿cómo se llama esto? Dólarpa. Dólarpa, el pa. A ver, no es tan necesario, pero para que suene mejor, más bonito. Exacto. Recuerden, ¿qué es el morfema pak, mashikuna? Como que hace aseveración, hace, o sea, afirmación más. No, no es afirmación. Afirmación sería posesivo, yachachik. ¿Para qué? ¿Para quién? Ah, para, nachu? Kayka para. Ari, posesivomi kan. Posesivo. Posesivo, benefactivo ninchi kaytaka. Para, que está destinado para algo, para alguien. Entonces, estamos hablando, en castellano podemos preguntar, ¿a cuánto cuesta? Pero ese a significa ¿para cuánto cuesta? No es de a direccional para decir a dónde vas. No es ese a cuando decimos a cuánto cuesta. Es para cuánto cuesta. Por eso hablamos con pak. 10 dólarpami kapan. 10 dólarpa. Pero ¿qué pasa si no le pongo? ¿Está mal escrito? No está mal escrito. Entonces toca decir 10 dólarmi kapan. Afirmar, ¿no? Afirmar. Ahí estamos diciendo, es 10 dólares, que también se entiende. Es para 10 dólares. No, este, se alarga un poquito, no es tan común, pero sería lo más correcto en cuanto a la definición, al sentido de la palabra. Pero no es problema si decimos 10 dólarmi. Yupaychani. A ver, tapupaychi mashikuna, tapuy, tapuy. Pregunten mashikuna, de lo que sea, pregunten. Ahorita por favor. Dos preguntitas, por favor. Tapupay. ¿Podría repetir la parte de dólar, 100 dólar? Porque siempre utilizaba un término, pero eso no entendí. Por ejemplo, cuando fue 120.000, ahí utilizó otra palabra. Ya. Como si hubiera como una palabra que entrelaza la cantidad. No sé si me hago explicar. Por ejemplo, waranka dijo 1000, ¿no es cierto? Eso, exacto, sí. Waranka sería para 1000. Y para 100, Vamos entonces. A ver, mashikuna. Repasemos, repasemos. Unidad, decena, centena, mil. ¿Y qué más tenemos? Millón. Millón sería la otra. ¿Ya? Unidad, decena, centena, mil. Y millón. Cuando estamos hablando de unidades, solo decimos shuk, ishkay, kimsa y sucesivamente, ¿no? Cuando ya hablamos de decenas, hablamos con chunka shuk, 11. Chunka ishkay, 12. Ishkay chunka, 20. Iskun chunka, 90. Esas son las decenas. ¿Sí? Estamos trabajando con chunka, decenas. Decenas, chunkanchishka ninchimi, mashikuna, chunkanchishka. Centenas, patsakchishka. Aquí hablamos con patsak. Patsak es 100. Patsak, 100. ¿Cómo sería 700, mashikuna? Kanchis patsak. Kanchis patsak. ¿Sí? Pero unido, mashikuna. Así como escribimos en castellano, sigamos la misma guía cuando vayamos a escribir los números. Porque si escribimos separado, se confunde mucho cuando es una letra, un número grande. En este caso, 700, claro, yo puedo entender kanchis patsak que esté separado, pero es mejor que esté unido, dándole esa, tal como se comporta el castellano en números, ¿no? 700 es una sola palabra. Kanchis patsak. Kanchis patsak. ¿Cómo digo 107? 107. Patsak kanchis, patsak kanchis. Ari, patsak kanchis. Kanchis. ¿Sí? Patsak kanchis. Ari. Imashinatak 500 nipasha? Pichka patsak. Pichka, pichka patsak. Pichka patsak. Pichka patsak. Pichka patsak. ¿Cómo digo 999? Iskun patsak. Iskun patsak. Iskun. Iskun patsak. Iskun chunka, iskun. Chunka. Iskun. Iskun. Miren, mashikuna, pareciera complejo, pero no, rapidito ustedes ya siguieron bien. Lo que es, es larguísimo para escribir nomás. Ari, iskun patsak, iskun chunka, iskun, 999. Cuando ya pasamos a miles, ahora tenemos que hablar con waranka. Waranka. Ari, mashikuna, waranka. Waranka, 1000. ¿Y cómo digo 10.000? Chunka waranka. Chunka waranka. Chunka waranka. Ari. Chunka waranka. ¿Cómo digo 10.900? Chunka. Chunka waranka. Chunka waranka. Iskun patsak. Iskun patsak. Patsak. Chunka waranka, iskun patsak. Sumak, mashikuna. Ari. Yachachik, una pregunta, ¿por qué en chunka waranka no le separa a diferencia de iskun patsak? ¿Y cómo se escribe en castellano? ¿10.000 es unido o es separado? Separado. Ah, ya. Más o menos por esa vamos a guiarnos, ¿no? ¿Por qué nos guiamos con el castellano? Ya me ha pasado a mí. En kichwa no existe una norma muy clara establecida en cuanto a la escritura de los números, pero a mí que he vivido escribiendo textos, ya me ha pasado. Y por eso mejor he decidido seguir la norma del castellano y ahí ya no se pierde, se sigue entendiendo. Voy a poner una letra grande, un número grande. Pongamos 108.467. Ya, killkapashun, mashikuna, 108.497. Nipaychi. Podría ser chunka waranka, pusak. A ver. Pusak waranka otra vez. Waranka. ¿No? Sería primero 108. Sería chunka waranka, pusak. No es chunka waranka, es patsak waranka. En este caso ni siquiera es patsak, es patsak pusak waranka. Patsak pusak waranka. 108000, hasta ahí tengo 108000. Patsak pusak waranka. Patsak pusak. Chusku patsak. Chusku patsak. 400. Chusku patsak. 497. Iskun chunka. Iskun. Iskun chunka. Iskun chunka. Kanchis, kanchis. Kanchis. Ari, mashikuna. Iskun chunka kanchis. Esta misma palabra vamos a escribirle de forma suelta para que cada número esté suelto. Solo para comprender que es más complejo la lectura. Patsak, pusak, waranka, chusku, patsak, iskun, chunka. Miren. Es la misma cantidad, solo que escribí de forma suelta cada número. ¿Será que es interpretable? Patsak, pusak, waranka, chusku, patsak, iskun, chunka, kanchis. Si estuviéramos en descomposición de números, ahí sí, pues, pero no estamos en eso. Viendo el valor relativo. Yachachik, entonces el patsak significaría el 10 de 108000, solo el número 10 sería. No, patsak es 100. 100. Ah, entonces sería 108. Por eso patsak. Ah, ya. Muchas gracias. Yupaychani. Por eso mejor le vamos. Entonces nos falta la coma después de waranka, ¿no es cierto? Eso, ahí sí. Más fácil. Ari, mashikuna. Ari. Ajá. Pero en la evaluación dijo que no se va a poner la coma, ¿verdad? Sí, el sistema no coge ni comas, ni puntos, ni mayúsculas. Entonces, coger sí coge, pero ya pone como error, ¿no? Entonces, mejor es de descartar. Entonces, 400, chusku patsak, está unido. 90, iskun chunka. ¿Sí? Sí, por aquí. Mejor, más fácil, yachachik, no ponga estas preguntas en la prueba. Está muy, muy grande. Ya. Bueno, los números aún no está, pero con todo estamos aprendiendo, mashikuna, ¿nachu? Ari. Solo los números del 1 al 10, al 20, hasta el 100, ahí sí está fácil. Ari, ari, ari. Capaz que sí podemos. A ver, mashikuna, más, ashtawan tapupaychi. Yachachik, entonces, por ejemplo, la fecha de nacimiento. Si mi fecha de nacimiento es 1997, sería shuk waranka iskun patsak iskun chunka kanchis. Waranka iskun patsak iskun chunka kanchis. Shinami kan. Waranka iskun patsak iskun chunka kanchis. Cuando hablamos solo de 1000, un mil, no decimos un mil. Ya cuando es más de uno, decimos ya 2000, 5000. De la misma manera en kichwa, si es que es solo waranka, solo un waranka, no vamos a decir shuk waranka. Sino ya, waranka. Entonces, si fuera 2000, ahí sí ya sería ishkay waranka. Ari, mashikuna. Ishkay. Ari, tapuni, mashikuna. Ima watatak kan? Kunan ima watapita kawsanakunchik? 2025, ¿nachu? 2004. 2025. No. 2025. Mana 24. El tiempo de ahora, dice, la fecha de ahora. Ari, kunan wata. Ari, año de hoy. Ari, shinaka, shina ninchik. Ishkay waranka. Waranka. Ishkay chunka, chunka pichka. Nachu? Ari. 2025 watapimi kanchik. 2025 watapi. Ari. Mashikuna, ashtawan tapupaychik. Yo he estado revisando las autoevaluaciones. En general, estamos muy bien, pero quisiera saber, mashikuna, del total de inscritos de casi 180, más o menos, estamos activos 145. Si alguien está aquí, mashikuna, y no han hecho la autoevaluación, quisiera escuchar por qué no hicieron, qué limitaciones tienen para poder entender, mashikukuna. Aprovechemos. Yo, yachachik, creo que le conversé el día martes que tuve el problema de que por el tema del trabajo no pude ver las actividades que habían estado hasta el día sábado. Entonces yo revisé el día domingo y lastimosamente ya se había terminado el horario. Ya. A ver, Carla Morales, rikushun, rikushun, Morales, Carla. Sí, yachachik. Morales, Carla. Ah, ya, la segunda le ha faltado. Entonces le puedo activar, ¿no? Muy amable, yupaychani. Mashi María. Voy a activar 24 horitas. Ñuka, ya, ñukapapish autoevaluacionka na paktaparkani, kunkayta kunkapashkani, masa hushpa. A ver, autoevaluación, pichari kunanchu, kaypi shutikunata hapishka, Wilmer Camuendo, Jorge Montalvo, Carla Morales y Carlos Pérez, activakrihuni. Segunda evaluación. Yupaychani, mashi. Ari, mashikuna. Mashi, las que sacamos mala nota, ¿qué hacemos? Esos audios yo nunca le entendí. Mashi. Bajaron la nota porque todo el resto tenía bien, menos tus audios. Leo, mashi Leomi kanki, nachu? Yo me confundí en los audios igual, mashi. Verán, mashikuna, casi nunca pongo lo que no hayamos hablado en la clase. ¿Sí? No, hablado sí, pero es que usted habla rapidísimo y yo no le entendía. Ponía ese audio cuatro... Pero verán, mashikuna. veces, cuatro veces, ya terminaba cogiendo al azar porque no entendía. Esas Pero si preguntas que está establecido... Ahí los videos quedan grabados. Esas preguntas que están planteados están provocando que ustedes primero revisen lo que tienen de material y luego comiencen a contestar. Y dentro de los materiales también entran canciones, ¿no? Por supuesto, no es una canción que vayamos a memorizarnos todo, pero sí captar algo y a eso se refiere. En el caso de esas frasecitas, era justamente, no sé si era canción, de canción era. No, eran de... Ya habíamos, no. Esos cuadros que, eran esos cuadros que había, que usted decía tres o cuatro cosas que salían en los cuadros y las decía en desorden. Y uno tenía que escoger el orden que estaba correcto del audio. Sino que usted hablaba rapidísimo, pero bueno, ya estamos ahí. Esta evaluación, por favor, hable despacio. No, a eso me refiero. Habían palabras casi iguales. Es un audio que ya cantamos y es un audio que está escrito el texto, ¿sí? Entonces, por eso ustedes tienen dos opciones. Y si en la primera ya se dieron cuenta de que hay cierto tipo de pregunta, tienen una opción más para rebuscar a ver dónde se encuentra ese tipo de información. Bien puede estar en las canciones grabadas. Normalmente son las que cantamos en las clases. Y bueno, la idea era de que un poquito vayan afinando el oído, ¿no? Al ritmo. Pero no se asusten por eso, mashikuna. Importante es que estén activos y a los que están activos igualmente se les considera. A los que están inactivos y reclaman en último momento, entonces tampoco se podría responder, ¿no? Mashi María. Ari? Yo ahorita que, bueno, me doy cuenta, tampoco he realizado la segunda evaluación. O sea, no me di cuenta por la U, por los deberes. Pitak rimakupanki? Pensé que solo habíamos hecho uno. Damián Tituaña. Ah, mashi Damián Tituaña, rikushun, rikushun. Tituaña. A la mano solo tengo autoevaluaciones, ah, es lo que estoy mirando. Oh, Damián Tituaña, pero no has hecho los dos, mashiku. Los dos, bueno, uno sí hice, la primera. Tituaña Néstor, Tituaña Wayra tengo, no tengo más Tituaña. Ah, ya le veo, porque sí, ahorita estaba revisando la, cómo es. Y aquí sí tengo la primera evaluación. ¿Tienes nota ahí? Sí, ajá, sí. A ver. 9.3. Le envío. Ah, a ver, díctame, solo díctame para constatar luego. Ah, calificación 9.13. ¿En la primera? En la primera. Ya. Y la segunda no he hecho. Ah, entonces, ya, listo. Entonces voy a activar también la segunda, mashi Damián. Yupaychani. Entonces, ¿qué pasaría? No me ha salido en mi informe. Ya, ya le reviso. Tal vez es por lo que no hice dos veces, solo lo hice una vez. No creo. A los que Bueno. Por cada elaboración va botando datos. Bueno, gracias. Mashi, mashi, perdón. ¿Ari? ¿Me puede dar revisando, por favor? Lucía Guzmán. Lucía Guzmán, rikushun, rikushun. Sí, porque yo tengo duda de la, Guzmán, de la primera evaluación. Guzmán Aida. Ajá. Ya, Guzmán Aida tengo. Ari. Sí, sí. Ajá. En los dos sí está bien. Ari. Ah, ya. Ya, gracias. Yupaychani, mashi. Ña, mashi. Alli tuta, mashi María. Alli tuta, mashi. Tapuway. Por favor, ¿nos podría dar revisando de Lenin Oña y Alexandra Cabascango, por favor? Ari. Lenin Oña. Está súper. Alexandra Cabascango, rikushun. Cabascango, Alexandra. Súper. Igualito está hecho. No creo que se hayan copiado, ¿no? No. Eso es copia, eso es copia, entonces. Yupaychani, mashi. Ya, mashikukuna. Bueno, ahora, en la virtualidad, o sea, no se puede controlar. Cada uno hay que trabajar a conciencia, pero aunque sea copiando, algo han de aprender, un poquito más han de aprender. Y eso es una ganancia, ¿no? O sea, aunque sea copiando, pero han de aprender algo más. Por eso es que... Copiarán bien, diga, pero copiarán bien, diga. Motivamos que se haga tareas y motivamos que se haga autoevaluaciones. Sí, van a copiar, copiarán. Y por supuesto, motivamos cantar también, mashikuna. Hay que cantar. Cantando podemos familiarizar mucho mejor. Ya mismo, ya ha estado subido deber, ¿no? O evaluación hasta el miércoles. Ari, mashikuna. Estaba viendo. Ari. Ya está subido hasta la cuarta tarea, está subida, ¿no? Ya, entonces ahí ya solo, ya. Sí. Ahí está muy bien. Eso le iba a decir para que caduque más tarde, porque ya. Ajá. Gracias, mashi. Ya, mashikuna. Alli tuta, kayakaman. Shinaka, alli tuta, mashikuna, kayakaman. Alli tuta, mashi, kayakaman. Kayakama, kayakama, kayakama. Kawsari punllakaman, mashikuna. Kayakama. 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 Kayakama, mashikuna. Yupaychani, yachachikkuna. Kayakama, mashi. Kayakama. Kayakama.